Teberike, teberike. Ya Wayir, ya Xizir, ya Zerduşt Kal. Ma Mama Xatune, Tercan de, dewa Gevrencîye derime. Namê dewe, namê nikayên Oğulveren o. Ma Ziyara Çaylaxe derime. Cor kî Ziyara Oğulveren esta. Ziyara serêne, nêyê ke domanê o lacê o nêbenê, cenî, milet sono a ziyare ser, qurbano, loqme beno. Hazir nazira na Ziyara Çaylaxe kî nêyê ke çêno, çênê, çêno wazenê, yenê na ziyare ser, pê ma de. Cor a Ziyara Çaylaxe. Sar, milet yeno, qurban ano, loqman ano. Dewa Oğulveren, Gevrencîye, 40-50 xan o, Erzingan ra 140 kilometre dûrî ya. Qomê ma ê, esmer her ca qayt ke zaf weşîye çin a, kewên çin a, ayik vajî. Ma va ke îtka bancime, miletê ma esto, îtka anceme. Ti na dewe, çêna na dewe yoksa başka dewe ra? Nê, ez çêna Başbudak köyünde. He? Başbudak köyünde. Başbudak, Haçköy a. He. Ha, aşîret tu çik a? Aşîreta mi Xormeçik ê. Xormeçik, ha. Ya. Namê tu çik o? Namê mi Hüsniye o. Hüsniye. Famili namım da Taş'tır. Hüsniye Taş. Ya. Ti Avrupa de manena, Almanya de manena, nam ki? Evet. Nika ama îtka ziyara o qesê bike, qalê na ziyara bike, çira amê sima? Ma, ez xo rê meyman amane çê werezayê xo. Ya. Uca rê Başbudak köyü de amane îta, îta de va ke ma şonime ziyara ser, Ali Can va ke bê, ti kî bê. Ya. Ez kî tey amane. Ya. Vano îtka cayê rind o, honik o, ziyara, qurban. Tabî rind o, cayê ma îta xirab beno. Niyaz ardo. Heq qebul kero, qaytê niyaz ardo. Heq qebul kero. Ya, niyaz ardo. Ma, ziyara xirab beno, yanî nê kemerî darî bile, însan qaytê ci kero, însan li bes o. Doğru vana. Qurbet na welat kutena sima vîrî? Hem de nasıl? Hem de çutur. Kutu ne öne sima? He. Hem de çutur. Çok biz özlüyoruz. Toprağımızı özlüyoruz, taşımızı özlüyoruz, köyümüzü özlüyoruz, insanlarımızı özlüyoruz. Yabancı ne, qurbetli ne, doğru vana. He. Ama îtka rêça ma û pîyê sima îtka dewe de rê fetelna, însan kulka fetelya. Reşana ma û pîyo fetelno, yê kalikano fetelno, îtka de fetelya, îtka de şî ware, îtka de amê verê çêverî. Tabii bu köye ben o kadar gelmemişim. Zana ma vaze ya. Kaç köy era? Ez na dewe hande nîyamane. Ya. Öyle misafir diye gelmişim. Benim görümcem bu köyde zewiciya. Zeyamin na dewe de zewiciya. Ya. Amêne şîyêne, ma dîyêne, ma amêne îta, o de murî berdêne, şîlanî berdêne. Ana kîle bî verende cênî sarı hoşu têne, kîle ma berdêne. Yani biz burada sanki bir komşu gibiydik, yakındık birbirimize. Elbette, ama ti waşta ya ki remate. Ez nîşanlemiş kerda, na dolmek remna. Ya. He. Çiqasî qalin guretî tu? Qalindê mi? Ya. 10 hazarî guretî. Ya. Orada ma sar kut orte, amey were. Amey were. Ya. Qalindê mi guretî. Veyvê mi kerdî, ben 13 yaş, 13 serre de be ez zewicîyanî. Ya. Mêrkê mi 13 serrî bi. Ma xo merdî, nî duz de mendî, gurete, ez danê ci. Ez domane ben, 13 serrî, nik 12 serrî. Çê kam vanê çê sima ra? Ma, ma çê Şêxku vanê. Şêxku. Şêxku, aşîreta ma girs a. Aşîreta sima Xormeçikan ê? He, ma Xormeçikan me. Ya, Varto zaf ê, ya Têkere zaf ê, Xormeçikan. Guretan ez danê ci. Ya. Hîrê dewî amey veyvê min. Daha ma vanê domanê ya. Ya. Di vanê di tenî domanî zewicî. Ya. Qe ma kes ma, ma pîl nêvanê, pêro vanê. Domanî, yê di tenî domanî zewicî. Ya. Hîrê dewî tokmuşê dewa ma bî, bi di dawul zurno veyvê mi kerdî. Ya. Aman, aman, ez naw 50, 61 serra kevlîyanê. Maşallah, maşallah. 61 serrî. Hala dua bike, loqme bide. Dua bike, wayir qom rê, milet rê. Ma dua, dua Heq nana, ana, şagu, na Oğulveren. Yeşê ma, dostê ma, qapîyê ma, qonşê ma, kam ke hesto Oğulveren binê per qanatê xo de ma bêter û bêtarûn de saxlemiş kero. Allah Allah. A ke ma nêdî ma memusne. Bak bunlar hep göster, no pir gösterici, hep gösterici. Ma qaytî şilîye çin a, ko gerişî bîye, xezalî bîye, ewkî emser vaş çin o ke millet çayîrî nêçînitê. Anî ez vizêr na bî na aqilê ma în beyîno hênî kot qafka mi. Sanki bir şey olmuşsa, tawa bî yanî kot qafka mi. Çitur şilîye çin o, çitur millet çayîrî nêçînitê, çitur hêgay nêbîyê. Ben böyle şaşırırım, duruyorum, böyle düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bir şey kafa ton nêkuno qafka mi. Naca Ziyara Çaylaxe var mı? Ya. İşte her sene qurban, koyun sare birnî. Heq qebul kero. Şima kî Xizir qebul kero. Şima kî xêr amî. Xêr qebul bo. Rind kerd ke amî. Şa bîme, ma kî şa bîme şima kî amî. Şima di memnun bîme, memnun. İşte bîna, işte de kırsal bir gün. Hem senik ke ramet îşîna. Ortam zaf kotî. Ha, valla se kîme, Allah yardım etsin. Çi rameto? Dewe, sarê dewe çi ramet esme? Valla en se ma zaferî cew, yulaf ramet miletî. Usta ramet mi ya? Ya. İşte şilî, şilî kî çin bî, o kî nêbî, çok kötü durumda. Ha işte. Peki mal kenê weyî, nam ke sarê na dewe? Ha, mal esto. Mal esto. Malo wî şeniko. Naxir ya? Naxir zaf, mal sığır zaf o. Ya. Koyê ma zaf sert î. Sert ê ya, kemerin ê, doğru var. Naxir, sığır nêvejîno cor, zafê yeno cêr, îdare nêkeno. Malê şima tabaq mabaq nêgure. Nê, tabaq şikir nê, tabaq mabaq şey şikir. Cor, ziyar esa cor ha? Ziyar, ziyar cor. Cor a ya, cor a. Ziyar cor a. Îtka ca viraşto. Milet ca viraşto, milet yeno qurban sal. Çayla vanê, uca Oğul Veren vanê. Ya. Oğul Veren vanê. Ya. Oğul Verenî kî, û kî lac û nêvînî, tamam mı? Î kî mirad, zerrê xo ra mirad bikerî sibêrî. Miradê xo beno. Ya. Bîyo, ma eşno. Na ziyare kî ne kî çêno, çêno wazenê. Çêno wazenê, çêno dan. Zaf rind, ya. Zaf rind işte. Neydi işte. Van bira, dewa sima kîlîse kî esta. Ha, dewa sima. Waxtê verên. Ha, waxtê verên mesela o ama kîlîse van çêna Şah Îran hocam bende. Ya. Kîlîse nê, türbe vanê. Ya. Ama da teyze şey kaydını türbe vanê. Pîlê sima kam î verên na dewe de? Pîlê na dewe, pîlê Lolo kam î îtka? Pîlê Lolo Îsmaîl Axa, Îsmaîl Axa, kalikê ma. Kalikê ma Holik ra ame. Holik ra, Nazmîye ra ame. Ha, Nazmî Holik ra. Qişle ra ame. İşte Kawake, amo her çet, amo Karenges, Karenges. Karenges ya. Amo Karenges de mendo, Karenges, ondan sonra amo no gome de mendo, gome amo Xaşke de mendo. Başbudak Xaşke vanê? Ya, ya. Uca dik ame yerleşmiş, dewa ma îtka işte. Ama Dewa ma de Ermenî çin bî. Ya. Dewa ma Tirk bî. Çi çaxî vanê. Ya. Çi çaxî no îşo şey, Qelecixî, Yêmîk, Komserdir. Komser. He, Komserdir. Jûna dewa sima kamcî Lolû na dewe de estê? Dewa ma Lolû, mesela dewa ma Lolû, Pelegozan. Ya, Pelegozan. Mezû zaf î. Qelebalix. Ya. Gomê Îbrahîm, Gomê Rostum, Gomê Gewanî. Uca zaf î. Çünkü Pelegoz estan. Delik de estî. Şey, mezra. Mezra de estî. Mezra Lolû estî işte. Mezra Lolû estî. Çünkü dewa ma Lolû estî. Dewa ma Lolû. Ya, sarê Lolan ha. Ya, ya, biraz onu, az onu. Ha. Sonra aşılamak ki ağın çarkı çatışmış gibi. Ya, ya. Ha, înan kî cevap. Çok Lolû estî, ya, toprağa çarkı için ama. Ha, toprağa çarkı için ama zaman şey bî. Yanî başqa dewe de esto mesela, yanî Çatê filan. Yo, yeşere esto. Yanî cao ke Lolo estî. No belkî ma cin atû Çat. Ya. Pê Çat Axano. Pê ortaxçî. Tabî, mixara filan. Yo, Gomê Mîrî yo, Karenges o. Gomo Alî Begî yo, Gomo Aşano, Gobega. Pernaşe, Gobega, atû pêrî Axon dest ê. Tabî, tabî, tabî. Axon dest ê. Ma işte aya vanê, cevap. Xaşk aslê Ermenîyan o. Ya. Tabî ya. Xaşk Ermenî. Nika vanê Başbudak, namê verên Xaşk. Xaşk, ha, Xaşk. Dewa ma Gavrincî vanê. Gavrincî yanî. Gavrincî. Bizim köy Başbudak. Ya, ya, doğru. Ne etdik, onca aynîsî yo. Jû mezra Axon î yo, Çarekûn î yo. Ya. Uca de ban û çîftelerin, mîftelerin, şey. Şix koyê mix koyê xo rê. Ya, yukarı Çarekan. Esas bir Çarekû kî xo rê kam ke feqîr bû qafke. Ne, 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 ne. O zaman Melekû adam, Melekû. Sağ olsun, xêr, xêr. Adamlar, ha, Melekû mesela dewlet adam bî. Tabî. Melekû dere walî bî, walî bî. Osmanlı de beylik bî, vay. Melek uca subayî bî, şey, asker adam bî, şeyler cak atmış. Ne, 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 ne. Çarekan ne o adam? Hatta Dersim'de beyliği şey Çarekana, yani toprak beyliği yani, toprak beyliği. Çarekana şey, Şa Usên Ağayı. Devlet adam bî melek. Tabii ki, tabii, tabii. Mesela Sînan Beg walî bî, şey bî, şey. Ayşen Bey bî, Sînan Bey bî ke. Kaliköy'ünde, Kaliköy'ünde. Heyder Beg asto, Mustafa Beg asto, Hesen Beg asto. Wexto ke Rus ame, o zaman Mustafa Beg cephe komutanı biyo ha. Ha, ha, cephe komutanı biyo. Osmanlı, komutanê Osmanlı biyo. Şêxî kî tey biyo ha. Tabii, tabii, tabii. Ma qesey kerdin ya, millet vinetêne goş. Badê vindî, kirmancî ma şî de Tercan. Ya. O lew çend aspa ra bîni pira, kes tersana aspa ra zerrê Tercan nêkutêne. Tirk dêne pira. Ya, Allah Allah. Tabii aspa ra kene pira. Ya. Bak işte Alişan Beg ama. Ya. Bak. Şamatla pira walî, walî kuyumili bile. Tabii, tabii. Ondan sonra hani kirmancî da reşî Tercan. Ya. Tabii Alişan Beg. Rınkı da var pira. Alişan Beg modem hewl bî ala kötü. Tabii, tabii. Dedim ya kaskım ama adam. Tabii, o zaman kirmancî ma tersenê. Nêşînê Tercan? Paşa Bey. He, hewl. Demek ki yê ma Tercan nêkutêne. Şimdi vereceğim de asıl kadro. Yo, gerek to aspa piya bî, piya şêrî. Ya. Ama aspa zerrê Tercan gêne pira. Kala. Alişan Beg ise do pira şey kerdî. Alişan Beg birayê Paşa Bey. Adam bî walî kuyo. Şey, kaymakam kuyo. Kaymakam kuyo ki. Ha, doğru mu? Peki, wes war mı? Sima xêr amê. Çok sağ olun, var olun. Wa Heq qebul kero. Heq razî bo abi. Nika na goştê na vanê çi, na qurban o, goştê qurban o, na ra vanê çi, vanê? Qurbana, sabin lokma pojeme. Ya. Kenê vila. Keme vila. Ya. He. Na dewa ra tî? He, na dewa. Çêneka na dewa. Çêneka na dewa, veyvika na dewa. Ya. Domanî estê? He, hîrê tenî estê. He, lewna estê. Şikir, şikir. Ya. Ora dime, sima venga Derzîcanî da, vak şome ziyaret. Evet, yok. Venga. İşte ma lokma xo pot, qurbanê xo ad, venga Derzîcanî da, nika pojeme. Nonê xo name ro. Ondan sonra lokmamızı, duamızı ederiz. Teberik cênê ziyar ra? Teberik cême, evet. Teberik cênê, yok. Peki, kapatsana, zaf germ o vay. Ne? He. Çekiyorsunuz değil mi? He, he. Ne için geldiniz? Ma nîya dewe fetelîme, ziyaru fetelîme, zanê ma qesey kenê, adetê ma estê, torê ma estê, zanê ma vîn mebo. May xora, may meyte. Adetê ma vîn mebo. He, he, he. Qomê ma war bo. Tu rind vana, rind vana, rind vana. Ziyarê ma vîn mebê, evet, binê lingû de meşêrê. Tı kî na dewe ra? Ez kî na dewe ra, çêneka na dewe, hem veyva na dewe. Ama xora. Ma çê kam vam, çê Qencik ra, ez çê Ap Silêman van, benim babam gülü için. İşte ma xora ama işte ma İstanbul de nîşeme ro, ama îta xo rê çê virazeme. Ya. Yazlık gibi bir şey yani. Rind kenê, dewa sima Qerebela rind a yani. He, yani ama işte. Tamam peki, nika verende gencênî de sima se kerdêne, şîyêne mal, şîyêne war, ma xo rê şîyêne malî, ma xo rê şîyêne. Şîyêne waranê ma Geydaş, Geydaş. Geydaş, ya. He, ma şînê Geydaş, şînê şey, Qeresen esto. Birayê xo rê vajî, ma şîyêne, ma xo rê kilam vatêne, ma xo rê neler, neler vatêne. Ne, na on kam. Yo, yo. Van peki, veyve çitur bî, çitur veyve kerdî? Veyve kî mesela çêneke nêwaşta, ez waşta. Roje, mesela bir üç gün, dört gün yüze çıkartırlar bir yere. Ondan sonra ama ez berda teber, berda çapê mi, hîrê roj mi ser dawul da piro, millet veng da, ma da ber mi yemek. İşte ata bindirdiler. Niye, saya işte yok ya, senî ban. Kulike biye, saya işte, ma işte, hani. Kincina veyvike senên bî ama sipê. Kincina veyvike sipê, yani büyük bir, yani böyle çiçekli bir elbise, böyle büzgülü müzgülü yani öyle. Pe perge de ben de. Ha, pe perge. Bistriye de, bistriye de. Manya kerdin, manya fekê xo guretêne, ha, bira xo rê fekê xo manya kerdêne. Indî nan nêwerdêne, çay nêsimitêne? Ha. Ha, böyleydi. Dest ra qesey kerdî, çırt. Yok, no se. Îşaret, îşaret. Wextê verî nêbî, ne? He, ma hên bîme, xo rê veyvike ma nîya, veyvikên kerdine. Ma lê visterê xo de non nêwerdine, ma lê visterîya xo de domanê xo, visterê xo de domanê xo nêwerdine virana xo. Saygı vardı, saygı vardı, sevgi vardı. Doğru mu? Yani öyleydi yani. Birayê xo rê hên vajî işte. Nika, nika. Peki, qurbete na dewa sima, kunê hewnê sima to ha? Pî û kalikê sima, Tabii ki, tabii ki olmaz. Reşê dunu ma şî îtîqad, şîme waro, şîme ziyare. Ey, zaf, zaf, zaf yeno aqilê ma, yani rüya ma, yani pesike. Pîyê ma, maa ma çin a, ama xo rê birayê ma, ben, emserî birayê xo qayîb kerd mi na weyte. Na korona. Qehkede nêkime de yînime do. Ya. Îşte. Adir ke, Ya, adir ke çirrene vatene kam o qalê ma keno. Verende hep vatene vay. Na adir veng vetene ya. Vatene acaba kam? Vatene filan kes, filan kes, eke mi net va tamam uyo vatene. Ya, Ya, ya. Ha. Ha. Adir ke enker hen kerdene ya. Ya, ma. Doğru bana ya. Xor şikir ke şima ki estê, xor yenî qanya araştırmış kenî. Ya. Xor her şey işte ne olduğunu işte araştırmış kenî. Ya var. Tıka şey dewe de mi anlattı? Zimistanî gördüm. He, anlat zimistan de dewe de. Ay. Roze cem, unda loqme ko pojem, qurban o kemi, şum ziyara xo ser. Yani keke cemî bi bira işte. Xor nertim ke şum cemî bi. Peki, vano rozê Xizirî çend roj ma roze guretene? Ponc rojî. Ponc rojî. Ponc rojî xo cemi. Niyaz potene ne ke dunumo rindo îna mi ke qurban kerdene. Ha, her zaman qurbana xo her zaman kerdene. Belê na lekeme henî, yani şey yapmıyorduk biz. Rotene mesela kedi legan belkiler de ne vatene ke. Heya, hin batin mu? Ve ki Xizir ki dest xo na hardu ra. Ya. Beçik tê belî bî, qurbana î çî mutlaka gerçekte de oluyordu ha. Ya, qawute potene. Qawute antene verende. Yetqe, yetqat bu, yetqat. Rozê îmamî se kerdene? Oy. Rozê îmaman ki unca ma dest rojê xo cem, qurban o keme, açira xo pojim, açira pojim. Çi werdene, çi nêwerdene sima? Ma? Ya. Ew kerdene, bele ayran werdene, hurîn de awe de. Awe nêwerdene. Yok. Yok, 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 hak hona nêkîme. Ma ki rojê îmaman yeme, yani hak, piyaz hurdî nêkeme, sarımsak nêkuyme, to ra vajî. Yani ma buna hiç şey yok nêkeme, îcad nêkeme. Cenîyê baqil verende na dewe de bî. Zaf kuy. Hala ma rê jütün qesî bike cenîyan vere. Name dönük bir ortak. Ya ne reştat disinan bî, kokim bî. Ez kaman ada yani ginay var kokim yani. Ha kok. Tabii. Heya. Ay ki hin vatene ha. Kilar bedin, tanne vatene. Ka yeni cenî. Cenî veren kurt bî veren yani. Heya. Pîrik yama filan her dewe de işte yani. Tabii her dewe de. Kes kam kilam vatene, kam ustayîn kerdene? Areçî kam bî na dewe de? Awayî. Kilam masum da zaf bî, jüten jünem kes kam baş. Hani vakti verdi ki kes nêniyamin bere na dewe ne şey lol dene pro. He he, bir kes sen na tavrın ne kolay batı gaun ciri çeri. Ya, ya. Kes niyamin çünkü nu şar xaskı yamin pis yar çini. Dewe niyam terseni. Hatta dan. Vadino çiyo ke dano ma rê. Ni zopeci. Hindi ya. Xizir bu. E o. Mezelê sima şaşır. Vay. Mezelo ki çi çax şinî? Mezelun ki hîrê rojî gulane manena, yo roj manena. Abla. Bir dakika. Hîrê rojî? Ya hîrê rojî manen, hîrê rojî manen yani da yeter ki, he, yani roj ew kira şîme usta ra şom mezelun ser. Hesabo kan na ama. He, hesabo kan na çom. O zaman şimdi mezelun xêr deniyor ki. He, ma ko sar birnem pesa ko pojum şum ser. He, şum mezelun ser. Tepîya payîz kî unda pes sar birnem xêr dam, non ke ma dir, xêr dam merdanê xo. Ma hin kem. Heq razî bo. Apo, ma ve xêr dî. Xêr ve selamet, şima xêr amê. Heq razî bo. Namê tuyo xêr çik o? Namê mi Kazim o. Qurbana tu ya? He. Heq qewul kero. Allah sağ olasın. Çi nêt ra to qurbane? Hewndî seke. Vallahi burası bizim ikrarımız. Benim oğlum, layîkê mi işte pêsa na ziyare der o. Ziyare der o. Kewra o na ziyara. Kewra o na ziyara. Ondan sonra niyet ettik. Her sene getiririz yani. Her sene yena qurban o kena. He. He. Van to çi ramitene verende na dewe de? Se kerdene? Emrê to xêlê na dewe de vêrdî ra. Îma zaten la kota oto ponc. He. Oto ponc na dewe de bîya pîl. Yani cew ramtene, genim ramtene, da hayvancılık bî yani. Pîlê sima kam bî? Pîlê aşîre kam bî verende? Na ortê Tercanî de verende. Verende na ortê Tercanî de kalikê mi İsmail Ağa biyo. Heya. Efendime söyleyeyim, Pelegoze ra, efendim, Paşa Silêmanî Heyd vatene. Ya. Efendime söyleyeyim, Mezra ra ki Mustafa Çavuş vatene. Na werte, na pîlê na Lolu, nî hîrêmene bî. Ya. Efendime söyleyeyim, pîrê ma Kureşan ê. Pîrê ma Kureşan ê. Esa kalikê ma Alî Mam vanê. Heya. O Holik ra amo, Dêsim ra. Holik ra, heya. Amo şuna dewanê Kariyes de mendo. Uca, efendim mesela, yine Plaçka do pêro, no weri, velhasilî dereze o biyo, o ki cira ceng vanê. Ya. O Dêsim ra amo. O Lolij biyo. Efendim mesela, Çê Cengî yoksa çê Ceng vanê cira? İşte coka vanê çê Cengî. Eza çê Cengî nika Harsiyede ki estê. Ha, ya, iyi. Tamam, iyi. İyi. Cokna pers kon, apo. İyi, tamam, yine ser amê. Heya. Efendim mesela, işte ağa mi piya karnı geçti. Ben de nava iyi Plaçka do pêre, nava ki Hüseyin Bey yine, Heyder Bey de bar kedene, o şiyo Golcî, kalkê ma ki amına gome arekel de merdo. Ya. Uca dema o uca merdo, êdî ki çar tenî lajê o bî. Ê kalkê ma. Heya. Efendim mesela Îsmaîl bîyo, Mamut bîyo, Ceng bîyo, efendim Wisûk bîyo. Heya. Ê çar nava ki ame na dewê Tirkûn bîya. Yê Tirkû bîya, hino ke? Tirkûn bîya, Heya. Satışa çıkartmış, vete satış. Heya. Kalkê mi yine îta her no işte, yine pêşî o Cengê dereze o ki amo koto îta. Pîya îta mendê. Heya. Peki nê ke na Varto de êk mordemê sima ya, ya ki êk îtkara şî, ya ki Ne, ucar, ilk ucar şî. Dersim a şî ama îtkara nêşî yanî. Ne, îtkara nêşî. Cokna pers kon. Ha, ilk ucar şî. Ya. Efendim mesela, na gerçeği ki sana to rê vajî. Ez des di serê bîya, Heya. Gon ver de bîya. Heya. O olveran esto ya. Heya. O olveran sere ma gay çend tenê komiser a, cukek Tirkiye yanî. Heya. Efendime söyle balmiş beno, ev arebe gon ard o vere olveran cuk bize ki teyarda. Heya. Kurbane, kurbane. Tabi o ama ke kele melo nibirna ama ker poşt ard, ard verê ziyare, verê hewş de na ro. Ya. Î tene men horda ya kemerê nû çiba guret ki ber fekê o ki do ama Riza Kek vateni. Ya. O kevre edina î bî puri desta vet. Vet o uşt ra, o çara o dormeyî olveranî. Ama çar ponc adim şî, yeno zanî kelo birno, yeno zanî kelo birno, ez î guto domana. Aşa, aşa uze te mi vak mesel. Ato liga kelo nibirne, ma liga se kelo birne. Ya. Ama niştiro vake. Neyse, Rıza'yı vake. Ya kevra, tu çi di? Ya vake, buradaki zat bana diyor ki, zat kurban abi ta salın mı verdi? Ya. Biz seni Meyremlere havale ettik. Senin derdine o şifa bulur. Kurbanı götür orada kes. Nafa iyi vake ya, ona Meyrem kotî ri, iyi Rıza Kek vake o serê Haç koyas ya. Ya. Vake işte o tum orada Meyrem Ana vardı. Meyremler ya. Oradadır. Ya. O kurbanı götür orada kesti. Orada, burada arabayla gitti. Orada kendi yayayla geldi. Yani öyle bir kerameti, mübarek kerameti öyledir yani. Ya. Yani oraya oğla, kam ki sata Allah camı boş gitmemiş. Yani niyet ettir ki niyet et. Kamî tamur cintene na dewra, kamî kilam vatene, sunetçî o kam bî, arecî o kam bî, ustayê o kam bî? Sunetçî na dewan Tercan ya amêne. Ya. Cira Nurî vate, Nurî sunetçî. Ya. Î bî da ma kes pek saz nicintene, jüke dereza ma bî Varto ra. Ya. Ustere yavaş bî, î kidaskî vatê ama rindek vatêne. Ya. Zor kidaskî vatê ama rindek vatê. Hem vatêne, hem ki zor mane etmiş kedêne. Ya. O ki merd, dawa saz, pek yone pîrê ma amêne. Baba Çolak vatêne pîrê ma. Rayverê ma bî esas. O amêne saz ma cem mem î kerdêne yani. Cem de kerametê vetêne, se kerdêne? Ma ra qesey bike. Ya. Cemê verên. Cem verên î o Baba Çolak. Ermo na çolak bî. Ya. O keramet edî bîyê. Efendim mesela, çap mi lê noste goş girno ya. Cem keno, efendim mesela, saz o na ro şî ko zerê ev dest, ermo şemer na o dest o ke zerê lê tevda, tevda, tebdîr ez de, tebdîr. Ya. Tebdîrê vete gurê te arde, milete kerde vila. Yani öyle kerameti vardı. Ondan sonra çê Tabur vateni, Baba Tabur. Î ki, o ki pîrê rayvê na çê Ceng bî. Efendim mesela o keramet de ki bî, o ki kote na adir, adir yok kerdini yani, öyle kerameti vardır yani, mevzuatı vardı yani. Var bir yer. Ha. Doğru mu? Bon, çitu zewziya ti? Az. Ya. To remne, Nazike ya ki waştı to. Ya işte. Ya da kaçı bir kız, to akşam Allah Allah. Ya ama az, az kapıdan ha. Ha, çıra. Sen gel, çıkarsa kolunda, to remne yoksa. Ha? Ey? Ya kaldı bu tabii. Ya. 2000 kağıt bîye. Ma o zaman xeylê perey bîye. Vinde to va 2000 kağıt, 1000 kağıt ma dê ci, ez esker de bîya mi rê waşte. 1000 kağıt dê ci, ez amane 2 serre tê bîya, mende 2 serre nêmendane. Amnan va çayran ez amane nava kî. Va veyve va ki ne ala vinde çayro biqedin, mi ez nimneta mi remnê. Allah Allah, çiqas. Ya. Berde kotî çê kamî? Da ma Gözlüklü vardı, Mustafa Gözlüklü. Berde uca, bu vistewrê mi pera ve duryanê ki mi rê, ninga ker hawa çêre, nîka sekin, ninga nevejeno. Ez bazîya piro. Ez basmış ki, sıkmış ki, van çeçağı çêre ra ki, ninga o vejî. Ez nasıl basmış ki? O Gözlüklü var ya, o ninga dişi ki de, yok, bunda ninga ne dişi ki de, bunda, bunda. Kamî argo re sima? Onda verayış ma, çünkü da bira ma birayî bîye. Nava şî, o zaman nîka doğrusu pere ma da nemedbî. Bak, 1000 kağıdı ver, cite gay da ya müşteri ya. Cite gay dayı. Ha. Ya. 1000 kağıdı pere, cite gay ma day. Cite çik ra kerde peki? Cite çik ra kerde sima? Cite? Ya. Gay ma bî, di cite gay ma bî, gamuşê ma bî. Ya. Ma ponc birayî mi? En qijê o ez bîyane. Ya. Birlîgê ma o to rind bîyane, gamuş, di cite gamuşê ma bîyane birayî mi? Ke cita gamuşe ser nêamene wa. Cit mi de yer me, nubete, fena beterî. Peki. Heq razî bo apo. Sağ ol. Nê, nê, ela bir şey yok. Wene îta burê. Haşim çarşıdaki şey. Aynı o geziyor ne ya. Apo, vara, vara. Apo? Namê to çik o? Xalid. Xalid. Apo Xalid. Çand doman estî, çik o? Yê mi? Ya. Ma lewra esta, Estağfurullah canım, olur mu? Vay birayê min, ya. Rindika estî, ya. Hîrê lajî, di çênî. Qaytê kenî? He, he. Heq o. Heq o. Ha, İzmir de hîrê melek. Ti dewe de manena, zimistanî ki amnanî kenî yo ke? He, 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 çê xo, çêra xo noş. Ne sana ne yok? Jü parça İstanbul. Rind o İstanbul, ya ki ka rind o. De. Ma, ani birayê mi saet, vat hezar û jü cak bu. Ez canan şon İstanbul de, qay çênê mi yê ya zafî. Şon İstanbul de nîşan oldu da, ez şon İstanbul. Ya. Ne sana ne yok ya? Ne? Çira mi tene to, se kerdene, waxto verende, cön çarnene, se kerdene? Ne bak, muşene bî. Heya. Muşene, muşene. Zano. Muşene bî, camiş bî. Camiş girê de di muşenî pa bersenê pa. Heya. Di muşenî pa. Heya. Ay gaya xo ki îno a bersenê pa. Mi ju şodir dêne puro şeş partî, ponc partî. Kenê mi toz eştên uca. Ama hên kenê. Wala dime makîna ra cun vetinês, çutir vara vetinês? Çi makîna? Ey zaten ma televîzyon, vara vetinê, yok ki. Rewra berdo mêrikî darî nêde. Bire ama honda ey zaten ki honda. Nika xo çi heq, milet azmiş. Çira? Îmanika, nika zaf rind o. Ya. Ama îtîqato veren, cîranêna veren, mordemêna veren, dana rind bî. To ra vaz yanî. Nîye ma heq zano? Rind nêbî? Uca heq zano. Heq zano, doğru vano. Uca. Sodike wişten ra dua kena, na vana çi? Çuti dua kena? Sodike wişten ra. Çi dua kena? Ra doğru heq, cila xo ra vurden ra. Selawata xo mu? Vaza, vaza la ma rê. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ya Rabbi. Ben cehd ettim, sen muradımı yet. Ayırtma benden çocukları. Zanama ma, qalê Xizirî nêkena? Qalê zîyarû nêkena? He? Qalê Xizirî zîyarû nêkena? Xizirî? Van qalê Xizirî, qalê zîyarû nêkena? Ya Xizir ken ne işte, vana? Ya Xizir. Tabii ki. Xizir hazir o, nazir o. Doğru vana. Doğru vana. Hazir o, nazir o. Ya. Vay, pîyê tu yo? Pîyê min o. Yê domanî estê? Domanî mi estê. Kotî rê, çi kar kenê? Ez Îskenderun de nişeno. Ya. Aman dewe. Dewe. Uzka zaf germ o ya. Uzka zaf germ o. He, germ o. Ama dîska memleket welatê kar çin o, gure çin o, genc, îş çin o, gencî rê. Aynen. Ya. Aynen. Von verende çi kar kenê tika sima cenî? Verende amenê sandan, amenê têlewe, zerrê dewe de. He, amenê. Şîn hêga, şîn dirmix pîyê xo de xevetînê. Ya. Min pîyê xo teyna pî xevetînê. Ya. Pers ki pîyê mi ra, pîyê xo de areve, mişene bî, patose bî, simer ontênê. Doğru mu? Pîyo ra hes kena, henî yo ke? E, pîyê xo ra hes ke. Ma tu? Ma mi kî esta. Esta, yok. Evet. Ya. Bir tane yok? Ha, dewe dera. Dewe dera, nîyame. Nîyame. Doğru mu? Ama welat însan başka, yani. Tabii, sana welat işte insan. Aynen. Welat herkes, herkes de wes asın. Wes asın. Wes asın. Aynen. Doğru mu? Yok abi, hani pepû ber kero zernê qefes, anca vato ax watan, vax watan vato. Ha. Ya. Ya, vato, na çanya ona dana xo. Ya. O yuva o ki viraştî ya. Ya. Da, ya, yuva xo viraştî. Ya. Nîşa îser, çuçikê xo tever ra mendî. Ya. Ez çuçik de tever amenî. Ha, çok ayın bana. He. Ma şîyêne zîyaro, dua kerdêne. Dua kerdêne. Teberik benê îtka zîyare ra, teberik benê? Cênê, ma qurbet de yeme teberikana xo cême, yeme zîyaron ser. Benê teberik. Zaf ra. Beme. To vana, nê ki ma sêr kenê. Sağ ol, herkese selam. Dua bike, vaze zîyare wayîr vejî qom ma rê, nê ki tenge derê. Amîn. Tenge derê, o ki mirad wazeno, Heq mirad dînon bikero. Ximê şîyê serê vanî, lê çêga mi mîyano varî, tew tew mîyano varî. Nata verê levê piranî, mendera cê ma şanî, û tew tew cê ma şanî. Nata berê levê piranî, mendera cê ma şanî, û tew tew cê ma şanî. Nerê ximê, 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 wezinayê to rê vano, to rindika ho rê to rê vano. Nerê ximê, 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 wezinayê to rê vano, to rindika ho rê to rê vano. Ximê şîyê dere ra, domon şî dorme ra, tew tew şî dorme ro. Pasqul dayê herme ro, ximê dayê dere ro, tew tew dayê dere ro. Bira, namê to xêr çik o? Namê mi Xidir o. Xidir bira, kot bîya? Dewe de manena ya kî? Ne, İstanbul de mana. Ya. No hîrê aşm o ame îta vinde. Çi kar kena îta, se kena? Vana îta hêga ramenî. Ya. Ta çayir ma biçînî. Mala çi la, dawara çi? Çin o. Çin o, nê? Nê. Nera dima mal cena ya, kena uye? Vana bek serna cîyen. Ser nê? Serna cîyen. Ya. İstanbul çi kar kendînî to? İstanbul de şirket xebetînî. Doğa sima rind a, welat rind o. Ca ma rind a. Hêgayê estê, vaso estê, asma şîlê nêvana ama. Ce pîyê min o, yani çitur nêvana. Sen dayamış nêvana yani. Ya. Bu ana xo zaf waştênî. O da no hîrê sal vefat kerd. Heq, nê ki mende Heq kede dînî medo. Sağ ol. Tabi gencêna to ka verder ra. Tabi gencêna, yani 25 yılım buradaydı. 25 ser. Yani 25 ser tabi. Ya. Veyve de cenî camort pîya govenda antêne. Veyve. O ya, antêne. Antêne. Ya. Senin oyun kay kendin, çi kay kendin? Vallahi kilam vatêne, kay kendin. Davul zurna. Davul zurna bî. Hani rindek verdêne. Veyvê sima giranî, venga dowu danê, kaya, nan danê. Kebab, non, yemek, zaf giranî, çi. Veyvê na serê na dewe. Doğru vana. Yani. Peki usta na dewe kam bî? Usta, kam ban viraştêne wexto? Usta, pîyê mi usta bî. Namê pîyê tu çik o, namê? Kazım, laz ap mi usta bî, Binali, ap mi bî, Aşim. Lan têde ustayî bî yanî. Peki sima Ap mi Kazım. Ap mi Kazım. Von sima are kot bî ya, are sima? Are ma Xaçke de bî, berdêne, cik het gomê Arekel de bî. Ha, peki. Çerme de bî. Çerme de bî, he. Çerme. Wayîrê are kam bî? O, na Çerme Heyder Ağa var. Heyder Ağa, Heyder Ağa. Heyder Ağa bî. Gomê de ki Alişan bî. Ya. Xaçke noz kam bêne apo. Xaçke çi Mehmet Ağa. He. Hîrê têre arî bî Xaçke. Keşke ma cinî têne to, kilam vatêne dewe de. Ya, ya. Kam vatêne? Zaf tano tênik vatêne. Name vaze ki bimusme. Peki na pîrike sima cinîye verên baqilo kam, name dîne vaze têne genç bimusme, yok name. Têdik baqil bî. Ala name vaze, kamcî zaf bî? Cenab Musa Naçka bî, ay yanê ki bî, Cenab Mehmet bî. Namo çik? Xanime. Peki, wexto verêne, Zeynep bî, cena ap mi kî. He. Ondan sonra Vayda rahmetî mi nêdî naçikan. Ay zaf rind, ay zaf qaya ma kerdêne. Von bira verende sağlık ocağı çinê tabî. Ne? Cenî dewe de doman ardêne ama eve dûnî bî işte, cenî pîl bî. He. bon işte yok Cenî ki kokin bî zaf, î daha bî. Ya. Doğru. Yanî ebetên îne kerdin kes. Tabii, doğru. Doktor moktor çinê bî yanî. Doğuma gitsin, neye gitsin. Na ki doman ci ra kerdinî. He ya. Doman ki bul ker vatêne, lokma potêne. Doman ki gix ker, lokma, nîyaz potêne. Doman ki kutra lingo. Danî potêne, didan amêne. Ya, ya. Name doman kam nêne pira? Pîlon nêne pira. Pîlon nêne. He ya. Pîlon sa vatêne bîyêne. Vatê name nê no. Name na ceneke no vatêne. Ya. Kes sermayîne, lê pî xo de doman nuretêne. Doğru. Rê raşt ama, jükek sero raşt ama, doman o lewe de bîyo pê çimî de. Ya. Lay kerd binî peştî xo na, herme de ta de peştê xo de pewret. To vaz ma lay waron, no waron ku na vano ku ra verde. Ra verde ne var? Ya. Doğru mu? Doğru mu? Ha. Mas ma şîne waro înan ku pî. Şîne waro ya, o şey de wariyo zaten. O wext veren rind bî ama. Tabii. Domanê tenê ama, gencên ama, dewe de rind bî aslında yani. Domanê ma ki nêşê wdir. Valla ez nika ki meş qayna ek yani. Ek şêr za nim de. Heder ne ki on ser şêr dewa xo. Doğru. Bê ewr meymanê mi bê. Heq razî olsun. Arekel kumu? Sen der kumu Arekel? Ya. He. Korek ma word, korek. Korek ne yok ya? Korek word, cew. Ma nono cew word, korek word. Tabii, tabii, doğru vana. Doğru vana. Feqîrê verende zaf î. Aynî, çok zor. Ma mita nun potênî, berdin ware. Ware ra amênî, nun berdin resperon rê. Kay ma am gina ware. Kay, ya, zaf, zaf. Wan bira, yê ki ware ra şîyêne amênî, vatêne deştî, na vatêne deştî, ma vatêne ya. Deştî. Vatêne. Yê ma sa vatêne apo? Vatêne deştî, deştî. Nê ke duar dene. He. Ya, zara duar dene, tara şîn non berdene. Duar dene, masar dene, ronate. Berî, ma vatêne berî. Berî, hêno ke. Yê ma vatêne deştî. He, yê ma berî vatêne. Yani duar dene, masar dene, dewe. Sandu şîyêne, sodir amêne. Hem bir benim de, wextî benim de. Meskura sandene yê ma. Meskê ma yayix bî zafî kî. He, wextî verena meşk. He, meşk bî. Doğru mu? Atirîye, atirîye, çira honde bîya tarîye. Atirîye, atirîye, çira honde bîya durîye. Di rojî ama dewa şima meymanîye, pêro gureto zûr şeytanîye. Di rojî ama dewa şima meymanîye, pêro gureto zûr şeytanîye. Wax ezo, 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 xerîbo ezo. Cawnîyanên de ez bêkeso. Ax ezo, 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 xerîbo ezo. Na dewe de ez bêkeso. Bu kadar. Waya, namê to çik o? Namê mi Yadîgar a. Na dewe de ra? Çêna na dewe? Na dewe de ra, çêna na dewe. Doman, çoluk çocuk esta? Domanê mi estê. Hîrê çênekî, di layîkî. Kotî rê, çi kar kenê, se kenê? Çêneka pîlî Îzmir der a. Ya. Çêneka ortenêkî Îstanbul der a, jûyîk Tercan der a. Çi kar kenê, se kenê? Karê xo esto? Karê xo esto şikir, xo rê, Îzmir zaten, mêrdê xo ewk der o. Belediya de xebetîno. Ya. A çêneka Tercanî zaten qewa esta, o layîko bînî kî zaten Îstanbul de şîrket de xebetîno. Ya. Ti dewe de manaya kî? Ma dewe de maneme. Çi mal, mal dewar esto? Esto, dêrê naxirê ma estê. Sekena orada mal do mosal, ron, toraq rosenê, ron rosenê, se kenê? Valla, gore îhtîyacîya xo da ma rê, yanî, hîn rotene çin a. Gore îhtîyacîya xo da ma rê. Çok şükür. Gore îhtîyacîya xo, yanî, fazla ewk nêkeme. Rind xirab geçîme ewk kene yanî, tamam. Yanî, rind xirab, çok şükür. Naye kî şikir yanî. Dewe de cîranên çitur ya? Cenî sima yenê telo, sandanê, qesey kenê to? Valla verî awa tebera bîye, pêro rêştêne pê. Bare mal bî, rêştêne pê. Nika kes doğru dürüst kes nêvîneno ke, eskî düzeni nêmenda. Ya. Kes kes nêvîneno, sadece belkî şêrê arazî, yanî ya bêrê zîyare ser. Belkî mislet veyve bibo. Yanî çîyo nîyanên de jûbîn vînenê. Zerrê dewe de yanî. Zerrê dewe de yanî. Ya, oh. Nika eskî ewk çin o. Ver şîyêne bare malî, ver şîyêne ware. Şîyêne yenî jûmîn dîyêne, awa ardêne. Şîyêne awa ardêne, dormê yenî bîyêne pir, sira ra kerdêne pir. Nika hîn çin o. Awa her kes zerre der ê. Nika dewik kerde zê şehîr. Ya. Doğru vana. Heqo yanî, dewik aynısı. Onca çênî vana ma berê şehîr. Ma ya ke zê şehîr de dost ma. Ez dewa ma şehîr de değiş nêke. Doğru vana. Jûna zîyare ma ma rê bes a. Awa ma ma rê bes a. Çok şükür ke na ke esto. Welat hard, Heq ma hard ma ra mekero. He. Allah. Cenab-ı Hak ma na hard ra mekero. Doğru vana. Vay, sodir ke wişta ra veng Heq dana, çi dua kena, sodir ke roz ke vejîya? Roz ke vejîya vera Mehemmed virende, vera oğul veranî Mehemmed kele xo birneme, xo rê duayî keme. Cenab-ı Hak vame xirabe dûr berê. Qanê ma kes mesoyne, qanê kes ma nêsoyne. Cenab-ı Hak xirabe dûr berê. Verî der cîranê xêr de koşe kujik hona bide ma. Her zaman fikirê ma hîn ro. Heq razî bo, Heq razî bo. Der cîranê xo ra razî me, Allah razî olsun. A jûyo ke xo ra razî nîyo kî, a uca kî Heq zano. O are ma o Heq der o. He, doğru vana. Ve namê tu çik o? Ayfer. Ti na dewe de, ti kî na dewe de. Çêneka na dewe ya? Evet, evet. Ya. Ti amnan yenay namike, îtka, zaf nênoş işte ya. Ya. Ne 20 roj ra amane. Ya. İşte na des çarne de şum çê xo. Çê xo. İstanbul de nişîno ez, Tuzla de. Ya, îtka çê pîyê to îtka rê kam to? Evet, evet. Çênay Apî Kazim yanî. Ya, ha. Ma îtka vinde, zêde vinde îtka, qayt ke hewa rind o. Çünkü uca kî heyata ma esto. Xevetîme, çêneke estê, sonra herifê mi esto. Ha, babam orada diyemem. Eşim, Eşim diyor ha. Ben verdim bana esto ya. Verdim bana. Ama welatê ma rind o, ka Îstanbul de qayt ke germ o. Planên çin a, zerrê daîre der a. Kasap Alî ez tu nas kena ya. Öyle mi? Ha. Dernek de tu nas kena, Oğulveren kasap. Tuzla Yayla'da. He, Yayla'da değil mi? Doğru. Ali Dindar. Ali Dindar, he. Nîye ke Yayla der ê, Tuzla der ê, sarê Tercanî, sarê kam ka esto, na serê zîyar ra, weye Xizir, na zîyar wayîr vejîyo qomê ma rê. Allah Allah. Aynen. Anca ma zîyaranê xo ra mevîme, Xizir ra mevîme, ana Fatma ra mevîme. Allah Allah. Qomê ma rê wayîr vejîyo, kose gijê kî çêlanê ma rê wayîr vejîyo. Savaş ne ma. Aynen, aynen. Qurbetçîyê ma cêr zaf ê, apê mi cêr ê, waya mi cêr ê. Der cîran pêro kî wazenê yanî, îta arzulamiş kenî. Pêro nika sê eke ewk kerê, pêro kî sêr kenî. Wes war be. Çok zaf. Her keder kesik nêdo. Her keder şima kî nêdo. Allah razı olsun ki gene şima yenê ana melmeket musnenê, qurbetçî xo rê sêr kenê, en azından tesîlîya xo kuna. Yok ki fırsatê xo çin o, fırsatê xo bibo yenê. Tabii, tabii. Fırsat çin o ki xo rê en azından izlemiş kenê. Xalka mi uca rê. Tayê çê o çin o, tayê bana o çin o, îtka na tamam. Ana nüfus îtkay zaf o yanî, tam sarê îtkay. Zaf o, şarê ma uca zaf o. Miletê ma pêro uca ro. Wes war be, Allah razı olsun. Ma xêr. Xêr be selamet. Namê tu xêr? Kenan. Çi kar kena, çi iş kena, geçim o çit kena? Vallahi bu köyün muhtarıyım. Ha, muhtarı nerede? Sen nerede? Sen muhtarı Oğulveren diye. Oğulveren muhtarıyım. Ya, valla mamem şimdi ziyaret bira, mamem. Valla hoş gelmişsiniz. Evet. Keşke bizi de çağırsaydınız, biz de gelseydik. Vallahi sizinkiler kurban götürmüşler, senin akrabalar, köylüler. Tabii, tabii. Ha, Kazım. Öyle rast geldik biz abi. Doğrudur. Evet. Köyünüz, durumunuz nasıl? Vallahi köyün durumu şükür iyidir. Ve rind o. Yani herkes bu eşya bak, kapı komşuya ma. Herkes kî rind o. Ya. He. Çi kemenîya sima esta, eksîyena sima çik a na dewe sare, na dewe? Valla eksî- Raya esta, rind a, raya rind a. Ya o eksîyena ma zaf a, eksîyena ma zaf a, her çira vajî uyra eksîyena ma esta. Çi vajî ki to ra Xidir, çi vajî, çi ki to ra Xidir. Altyapı esta, altyapı esta. Altyapı çin o. He. Altyapı çin o. Domanê sima sere kotî guanenê? Doman dewe derî şonê Komsor, Tercan. Ya. İşte ilkokul dewe derî, ortaokul şonê Komsor. Lise şonê Tercan. Tercan. Gel sen Erzincan ya, bu sene cevabın. Sağlık ocağı ya, ne o, kut bene kotî? Tercan. Tercan. Şem Tercan, ha. Tercan, Erzincan, Erzurum. Ya. Böyle yerlere gidiyoruz işte. Aslında, Şîlîye nêvara, kuraklen zaf. Kurak. Vay, gök kere zere, nikara çi dana goku. Zaten çi dana, her taraf kuruluk o, alefê ma çin î, simerê ma çin î, bal hiç olmasa. Ama siz ne severin ya? Şima ama, ama ma rê kamenik simer tey biyardenî. Canınız sağ olsun. Sen de canın sağ olsun. Bon cemevi ki ona kemenî o aslan. Ne kadar cemevi? Cemevi ma tabi eksiğini esta işte. Ona tam nêqedîyo, morkê ma çin o, işte eksikler baya var yani. Ona tapîk nêgureto vano? Bira Mustafa vano. Ya, bak ma tapîk. Doğru. Cememi nêgureto bak. Ya tapîyê cemî, her çîzê tapîyê bu. Tapîyê ama cemî, tapî de sıkıntı. Ya cemî. Sıkıntı çin o tapîyê de. Cemî yani. He, cemî. Sarê dewe ra ne var? Birliği, derneğê sima esta, komela sima esta, dernek. Dernek yok, dernek yeni yani, sadece köyde yeni bir dernek kurmuşuz. İşte Mustafa Akpınar dernek başkanı. O cemevi ama. Yok, dernekle ilgili. Dernek yeni yok. Tabii, tabii, köy derneği. Köy derneğidir. Yani cemevi hem dernek başkanı hem cemevi başkanı. Zaf rind. Ez kî muhtar hanım jumîn de yo yani. Dernek başkanı ile muhtar jumîn de yo. Yani onun için zaf rind o yani. Şükür herkes. Ma pêro mordemê jumîn de yo, sare xirnamiyê. Ma mordemê jumîn de yo. Yabancı bizde yok. Tabii, tabii, yani. Pêro. Ben bu her çi kenê. Aynen, aynen. Telebano dane wendene. Yani, aynen. Feqîrê ma estê, bira, feqîrê ma estê. Tabii, tabii. Telebê ma estê. Tabii. Tabii, Ali Ekber Bey, hoş geldin Ali Ekber Bey. Ali Ekber Bey'i bir konuşturun. He. Ali Ekber Bey'in ne işi var? Abi köşkün sahibi. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ha. Peki, muhtar, o wes war be, Hak razı olsun. Apo? Abdullah. Abdullah değil mi? Vay kurbanı canı. Rında. Gel, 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 otur, otur, otur. Şişir, şişir. Abi bir yere, abi. Pencere rana dana, u teli piskuta dana, ma kişime ver cever, to çina cever cadana. Vay, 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 ma şime sere tapi, mişme veri kanati, hakkı mıradê ma kerde, remne neçene api. Vay, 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 pencere rana dana, teli piskuta dana, ma kişime ver çever, to çira çever cadana. Vay, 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 çime tosya komiro, maya to kime miro, deste mi sono şişra, o ki mare omiro. Vay, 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 çime tosya komiro, maya tay kime miro, deste mi sono şişra, o ki mare omiro. Vay, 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 vay.